U ba heh dei u khaw plastik. Uni pat u barit dei u khaw balong ban bam. Uni don jingyapher ba heh bad barit. Ini dei u khaw plastik ni. Plastik suda kita. Oh, ini plastik suda. Kumno phi tip ba dei khaw plastik? Adan dalam. Don u para chnong jong i ba wan thied nang ni. Don u para chnong jong i ba wan thied khaw nang ni. Uni u khaw. U ya u complain ya ngi, kum ngi kum ka seng KSU wa kum unit. Hap yarap lem em, ya u ta u nongthied, para chnong jong ngi. Nda la wan peit ngi ne mestep hangne. Ngi lap ka jingshisha ba dei u khaw plastik. Ngi la wan ai ka jingim jor u chaw bisi. Ha? Ngi la wan ai ka jingim jor u chaw bisi. Ne. Bisi om ne. Ha? Bisi om ne. Bisi om ne. Ka pha em, ya ni, ni supply. Sa wan check, sa wan peit, hong dukan. ये आपका दुकान है ना? कैसा मिला इधर? नहीं, ये लोग तो चावल लेके गया मेरा पास से बोला ना। ये लेकर बाद में बोला, आज आके बोला, ये प्लास्टिक चावल बोला। हम लोग में चावल तो प्लास्टिक नहीं है। मैं गुवाहाटी में बात किया। कितना बस्ता लेके आया? हैं? कितना बस्ता लेके आया? ये है मेरे पास, ये चावल आया, 50 50 ना, 100 बस्ता देख लेगा, बिल में देख लेगा। बिल में देख लेगा। हाँ, 50 तो? हाँ, हाँ, बात करो। 50 किलो पास में है। ये देखिए। बिल देख के बताइए। हाँ, बिल देख के बता देगा। कितना बस्ता आया? ये बिल है। Uni ruh kong na check, uni ruh don. Hang ni ruh don khaw plastik. Hang ni ruh don khaw plastik, don check tæ nang a. Nan din. Ni thaw. ये 15 किलो आया, पाँच बस्ता। दे दे JCB को। हाँ, अरबा, अरबा 5 किलो आया, हाँ, 592 बस्ता। होता है। हाँ, ये बिक्री हो गई। हाँ। कितना, कितना बस्ता? ये सन, सनफावर किलो आया, सन बस्ता, सन बस्ता। पाँच बस्ता। हाँ, पाँच तो बस्ता। और ये ग्रीन वाला सनराइज? ये सनराइज आया। कितना बस्ता आया? ये सनराइज आया। वो जो पहले रखा है। Price तो ये anytime है, anytime। Anytime, हाँ, हाँ, anytime। 500। 500। 500। 592, 592। 592। तो कम होगा, बताओ उधर।